Yes. Okay. All right, kal kuht muhtwacwacack kihtin pacl, met liki na ma nuh kwewa ngan fahk kuloh nuh sin God ke moul lasr, kuloh ke kuht kuh in ohsun olutu. Efin mwesahs suwos, nga share-ye kuh like-ye kuht fahsr nuh met. Sahk, srihke ngan na wela Roku channel se lasr inge. Kuht muhtwacwacack kihtin pacl, tuwo pac nuh suwos kwewa, Primrose, Primrose tuwo nuh sum. Kuloh ke kom sifil tuhkuh, nga sifil liyaki neman, kuht muhtwacwacack kihtin pacl, ma se kuht sramsramkihn mihsenge uh pa, suc tohkohsrah. Kowos fin liye caption se nga fihliyac ingacn, lah mwe nuhnak se luhk kacl Zechariah inge, el kuhpahsrweni periods kuh events luo ma sikyak. Pa ma se kuht sramsramkihn mihsenge. Na fin mwesahs, nga ke fahk Primrose tuwo nuh sum. Kuloh ke kom sifil tuhkuh wi kuht yang olutu an. Na kihtin pacl kuht muhtwacwacack. In the meantime, efin kom kuh in share-ye kuh like-ye, ac tuh kahsruh acng pac. Na, muhtwacwacack kihtin pacl. Sifac, mwe nuhnak se luhk kom inge oasr kacl Zechariah sapta 9, fuhs 9, 10 an. Na, nga liye lah mwet se luo tuhkuh yac nuh ke muhtwacwacack. Pacna tuhpan kuht, wi kuht. All right. Kal, nga muh pacl fal kuht in muhtwacwacack pa inge. Tuwo nuh suwos kwewa. Joyce, tuwo nuh sum, kuloh ke kom tuhkuh wi kuht yang olutu an. Na, mwe nuhnak luhk kom nuh mihsenge uh, kuht sramsramkihn oasr ke puk lal Zechariah, sapta 9, fuhs 9, 10 an. Sifac se luhk kom nuh mihsenge ingacn, el oasr ke sifac luhlahp se ma fahk muh, suc, oacna kihsen siyuck se pa ingacn, suc tohkohsrah. Meli se fin acn Sacramento, tuwo pac nuh sum. Kuloh ma luhlahp ke oasr lom an. Na, kihtin pacl na kuht muhtwacwacack, na sruokyac ngan use sifac se luhk kom nuh mihsenge inge. Nga fahk, sifac luhlahp nuh ke wik inge uh, el fahk muh, kihsen siyuck se fahk muh, suc tohkohsrah? Suc tohkohsrah, na nga kom som nuh ke puk lal Zechariah. Na sifac, na lwen lutu uh, pa nga fahk lah mwe nuhnak se inge, el kapsreni nuh ke ma se ma ac fah tuhkuh. All right, kal, sifil kalmac fahk tuwo nuh suwos kwewa, kuloh ke kowos tuhkuh wi kuht sang olutu. Mwe nuhnak luhk kom nuh mihsenge uh, kuht sramsramkihn sifac se fahk muh, pa inge tohkohsrah lowos, oasr ke Zechariah, sapta 9, fuhs 9 ke fuhs 10 an. Na in fahk kuhtuh srihk ke mwe nuhnak se inge, mwe nuhnak se inge el kapsreni periods kuh events luo. Na pa inge ma se el sramsramkihn. Events se met ingacn pa triumphal entry, se ke met olongol sie ingacn, kom liye el sramsramkihn, pa ingacn Palm Sunday se ingacn. Na ma se tuhkuh ingacn pa soenna sikyak, tuhfah sikyak se ma sikyak ke, oasr ke puk lal Revelation, millennium, kuht ac sramsramkihn pac ip se ingacn, ma na kom in liye, fin pa events ma kuht, nga kom mwet luhlahlfongi muhta tuhpan in sikyak uh. Kom liye pa kuht future great tribulation, second coming, na millennium. Millennium pa yac 1000, na ip se ahkluo pa fuhs 10 an. Tuhsruhktuh, met liki kuht fahsr nuh met ke oacna sie ma kuht ahkfahsrye kuhlwacnsap lasr in oasr wetoklac se lasr, kuht som nuh yurin God, siyuck ke ahkkweyelah lal. Met liki kuht ahkfahsrye, mino kahsrwelos, sang inse mihslac nuh selos, sang elos met kahlwem, sang etuh nuh selos in kahlwem kac lah Ohiyac ma sikyak inge, ke kolom, pacna kuht pruhe siyuck sum. Wi kuht ke program se inge, ac wi pac viewers lasr inge. Kahs lom, kuht nuh kwewa in kuh in continue, kahs lom kuht nuh kwewa in kuh in kahlwem kac. Pa inge mwe siyuck lasr ke pacl se inge, kuht pruhe. Nga fahk ma nuh kwewa in po siyuck ma inge ke wen sefanna nuhtum, Jesus Christ, kuht pruhe. Amen. Amen and amen. Kal, oacna ke nga fahk piacng ah, Isacl uh, tiac som nuh Primrose fin acn Georgia, nuh ke on soko inge. Lihpsruh in sang pac ahkfihsracsrye, muhtuhn insiyom kuh ma kom oasr kac an. Na srukyac nga kom in tuhkweni ke on soko inge. Okay. All right. All right, kal Primrose, kom kuloh. All righty, kal, nga kom fahsr nuh met. Met liki fahsr nuh met uh, mwe fahk se luo luhn Kahs in Kol. Kahs in Kol ke, in aol kuht nuh kwewa, kowos suc ma wi kuht inge, kom in kuh in som nuh ke website lasr uh. Website se ingacn pa www.kahsinkol.com. Kahs in Kol el spell sasuc se. Maki, tuo ma, tuo, kom kuloh, eh? Kahsinkol.com, som nuh ke liye, kom kuh in download ye Kahs in Kol nuhtum nuh ke yac sasuc se inge uh. Som nuh ke Kahs in Kol downloads, nga kuh in show kom in ma liye. Som nuh ke www.kahsinkol.com. Nga kom in tuhkweni ke ip se ingacn, share, oruh kom in ma kuh in liye, Chrome tab, Kahs in Kol. Okay, kom fin liye ma se nga sharing, pa inge home page lasr uh. Okay, home page lasr uh, kom kuh in som nuh ke ma se inge about, kom liye mission statement lasr, kom liye doctrine se inge, orekmakihn kom in som ikacslah PDF file se pa ingacn, kom liye srihpen luhlahlfongi luhk uh. Meac nga luhlahlfongi kac uh, kuht in ma kuh in oasr pwacye luhngse kuht tufah, mwet sahyac ma tuhkuh use luhlahlfongi sahyac, kuh mwet sahyac ma tuhkuh sramsramkihn ma kuht ma elos fahk, kahs luhn God nuh sesr, tuh na oasr ma kuht etuh. Oasr ma yohrohsr, oasr ma kuht tufah. Oasr pwacye luhngse kuht tufah sramsramkihn. Na pa som nuh ke doctrines, kahsinkol.com, about doctrines, kuht luhngaslah doctrines, ma kahs in luti. Som nuh ke, kom fin click, kom liye PDF file se. Nga click se, kom in tuhkuh liye, oruh nga finsrak muh kom in kuh in oruh ke computer ma kuh phone tuh ma. Som liye kom in ma kuh in, mwet na fin tuhkuh sramsram ke kahs luhn God tuh na kom, nga kom etuh lah meac kuht luhlahlfongi. Pa inge ma yohk srihpac se ingacn. Na kom liye lah oasr kahsruh inge. Pa tiac ma kuht muhta kahsruh, mwet ma tuhkuh kahsruh kuht. Eh? Na kom liye lah tamuhlwel Lipan el wi oasr inge, wi luti, tamuhlwel Salik, Pastor Takeo, na mas uh, Nipesta Merlu, kuht fahk muhta wek ah, arlac yohk kahsruh lal. Na ke ma kuht ahkfahsrye inge, na ke sramsram lal Nipesta Merlu uh, in wi pac sucu uh, kuht in pruhe pac ke ma sikyak fin acn Kosrae, yohk na in pruhe in weluhl Nipesta Marian Palmer, Fanny, Blair Presley, na weluhlacng pac Sebekwero. Ke pahng lal Pastor Paluka Charlie, eh? Kuht sramsram nuh sin mwet lasr Kosrae, in taran fahk lah mas uh e fihli, sahk ma osingucul luo, mihsenge fin acn, ke pacl luhn acn Kosrae tukun aluyucklac, mas uh, ke church Malem an. Na in ahkkweye kowos, tuhlihk nuh kwewa nahtuhl suwos ingacn. Ahkkweye kowos, pruhe lasr in wi kowos. Na in fahsr nuh met, pa inge mwet nuh lal pac, na mas uh, Dorothy William, weluhlacng Deaconess Lillian, Mister Wilson, Dolena, na Deaconess Tosie, Deacon Driscoll, na pa inge kuhtuh page se ma kuht fihliyac pac in sang ahkfahsryelah pac ma ma kuht muhta ahkfahsrye ke Kahs in Kol. Weluhlacng, pa inge pac kuhtuh Shanti Asher, Lucilla, kuhtuh page se ingacn kalweniyuck. Tuh nga kena show kowos in liye lah pa inge kuhtuh mwet ma muhta kahsruh, kom kuh in liye ke Kahs in Kol page lasr an. Na in ahksahfye fahk nuh ke announcement se ingacn. Kom fin liye ma ma kuht ahkfahsrye inge kahsruh kom, kom som nuh ke donation button se ingacn. Orekmakihn, oasr covenant part, elos se ma suhpwacma pac mani in sang kahsruh, pa oruh kuht kuh in tuh enenuh in ahkfahsrye ma kuht ahkfahsrye inge. Pahng luhn God uh, mwet se, tuhsruhktuh met liki kom ahkolah kom in use, kom in kahsruh ma kuht oasr ke inge uh, mwe siyuck se lasr uh, ma kom in pruhe ke met, pruhe ke met, tilac pa ingacn ma God El ke sang sum an. Fin pa ingacn ma God El ke sang sum an, na kom ahkfahsrye fal nuh ke ma God El ahkfahsrye sum an. Tuhsruhktuh met liki kom kahsruh Kahs in Kol ke, fin pa ingacn nuh ke mwe sang ma Bible uh fahk muh kom in uslah mani lom, us alu. Suhpwaclah kahsruh lom an nuh ke alu lom an met. Fahsr wi alu Kona kuh Honolulu kuh, nuh sin fahsr wi alu we an. Na Kahs in Kol, kom fin God El ke sang sum an kom in kahsruh, na El ac tuhkuh tukun kom kahsruh in kom fahsr wi alu we an. Liye mwe nuhnak nuh ke Sunday school lasr ke 1 Samuel, sapta 8, fuhs 4 nuh ke 7, na sulpac sapta 10, fuhs 17 nuh ke 24. Na ma se wiyuc ke ma se ingacn srihke kampare ahkuhtweyac in kahlwem. Mwe rit se nuh ke Sunday school an ingacn, pa sifac se luhk kom inge, itucklac ke in sang ahkuhtweyac 1 Samuel sapta 4, kuh sapta 8, fuhs 4 nuh ke 7 an, na sulpac sapta 10, fuhs 17 nuh ke 24 an. Kom fin liye sifac se nuh mihsenge fahk muh, pa inge tohkohsrah lowos. Pa inge tohkohsrah lowos. Ngan fahk kuhtuh srihk ke 1 Samuel sapta 8 se ingacn. Oasr tuhlihk mukul luo nahtuhl Samuel. Kuht kahlwem ke, kuht sramsramkihn ke utuclac se Samuel. Samuel pa judge sahflah se ke line luhn Levites. Line luhn Levites pa inge sruf se ma God El sulaclah in ma kuhlwacnsapuh. Na Samuel pa sahflah, pa el pa ahksahf. Na muh pa som nuh ke sie pacna. Efuh, mweyen oasr tuhlihk luo nahtuhl Samuel, Abijah ac Joel. Tuhlihk luo ingacn, elos tiacna fahsr ke akwuck luhn God. God El tiacna insewowo ke ohiyac lalos. Na oruh mwet Israel uh tuhkuh fahk nuh sel Samuel muh ke srihpen ohiyac lalos ingacn, Samuel el in use sie tohkohsrah lalos, elos in oacna muhtuhnfacl sahyac tohkohsrah la. Pa inge Sunday school, nga sramsramkihn Sunday school. Kom fin ke sramsramkihn mwe nuhnak nuh ke, nga kom sramsramkihn kihtin pac. Tuh ngan use background se nga kom in kahlwem ke met liki kuht fahsr nuh met uh. Na fohlohk nuh ke ahkuhtweyac se luhk pa inge lah Abijah, Joel, elos tiacna muhta ke akwuck luhn God. Elos oruh luhngse lalos sifacna. Mwet uh complain ke, oruh elos na sollac lah pa inge tohkohsrah lowos. Na nga kom fihliyac se ingacn, srohklah mwe nuhnak se nga fahk pa inge, fihliyac se ingacn nga kom in tuhkuh nuh ke Zechariah. Zechariah, mwet pahluh Zechariah, ma ke Wuhlweacng Mahtuh. Sihmlac ingacn, ke pahluh ingacn srihke, kasrke 520 BC, before Christ. Na el pahluh, ma se ma ac sikyak. Fin pa inge muhta ke 520, srihke petsac lah ohiyac se. El muhta ke 520 BC, before Christ. Yac 520. Nga yac 52 mihsenge, fahsr 53. Som na oasr nuh ke foko, kasrkuhsrak na oasr ke ngaul. Srihke motko. Na oruh nga kom in koflah kahlwem lah pa yac 500 BC. Ma se nga kuh in use, mwe example se nga kuh in use nga kom in kahlwem ke yac 500 BC. Kuh yac se ingacn pa, lohacng nuh ke matwacn acn America. Acn America oasr ke yac 260. Oasr nuh ke, srwaclah oasr ke 200. Na kuht sramsramkihn pahluh se lal Zechariah inge, sikyak ke 520. Sikyak yac 500 met liki Leum El isuslac. Yac 500 se inge met liki Leum El isuslac. Srihke motko. Na, kuht tuhkuh Leum El isuslac yac 33, oraclah ilyak se lal nuh in Jerusalem, pa kahs English pa triumphal entry. Oasr ke Matthew 21. Na el oraclah ma se ingacn sikyak. Na inmahsrlon ilyak se lal Leum ingacn el anwuki ma se, moulyak, fahsrweni mihsenge yac 2022. Church, pa ingacn church pa oasr inmahsrlon period luo ingacn. Na ma se sikyak, sramsramkihn pa ingacn inge. Lah nga fahsruh, Zechariah pahluh se lal ingacn fahsruh. Kom fin liye, nga share fuhs se inge, nga kom in tuhkweni ke, suk ke. Nga srwaclihk fuhs, okay. Kuh muh in fonts ke in yohk kom in muh kuh in liye. Suk ke ngan Windows. All right. Ac finsrak muh kom in liye in topuk lah sifac se luhk kom nuh mihsenge ingacn. Sifac se luhk kom nuh mihsenge ingacn, oacna ke nga fahk ingacn lah, el fahk muh, pa inge tohkohsrah lowos. Zechariah sapta 9, fuhs 9 nuh ke fuhs 10 an. Pa inge tohkohsrah lowos. Akena nga kom in lihksreni na kahlwem ke ip se ingacn. Pa inge tohkohsrah lowos. Fuhs 9 ke sapta 9 ke Zechariah, nga fahk nuh sum lah Zechariah el tuhkuh yac, inge el tuhkuh, yac 500. Na pahluh se lal ingacn, som nuh ke Matthew sapta 21 fuhs 1 ke fuhs 5 an. Na mwe rit se luhk kom nuh mihsenge inge, el sramsramkihn, fihsrackihn mihslac se el tuhkuh, pa fuhs 9 an. Fihsrackihn mihslac se el tuhkuh, the Prince of Peace. Na fuhs 10 an, ke mwe rit se ma an ye muhtahsr inge, fuhs 10 an el fahk muh, el kol facluh. Pa ingacn millennium. Na nga kom fohlohkyak nuh ke fuhs 9 kuht in kahlwem ke, kom fin liye lah, enganwack kowos mwet Zion. Tuhsruhktuh se ingacn el tuhkuh lah, tuhsruhktuh el puhsisacl muhta fin tongki soko. El tiac muhta fin ohsr soko. Mweyen el fin muhta fin ohsr soko, ahkkahlwemye el tuhkuh in mweun, el tuhkuh in kuhtanglah. O, tongki soko inge, el tongki fuhsr soko, suc ma ahkkahlwemye puhsisacl lal. Pa inge, tuhsruhktuh el puhsisacl, el puhsisacl muhta fin tongki soko. Kom liye ke el ahkuhtweyac nuh sihk kom, nga kom in kahng, kom in lohng tuh na fahk se lal Zechariah ke yac 500 BC ingacn, pa Matthew el sihmihs ke ma se ma Leum el ahkfahsryelah. El palye ma se ingacn sikyak oacna ke Leum el ahkfahsryelah se ma Matthew el suhmuhslah ke sapta 21 fuhs 1 nuh ke fuhs 5 ingacn. Pa ingacn pacl se ma Palm Sunday sikyak. Pa ingacn pacl se ma mwet Jerusalem ingacn motko muh, o, Messiah el tuhkuh in molikuhtlac. Molikuhtlac se ingacn nuh selos, elos motko nuh ke el an tuhkuh muhta fin throne, kuh el enenuh in tohkohsrah se fin acn Jerusalem, som kuhtanglah acn Rome. Pa ingacn muh luhmweyuc selos. Na ke akwuck luhn God uh tiac pa ingacn. Tuh ma mwet elos in pacl se nuhnkuh, pa ma elos nuhnkuh. Na, oacna ke fahk lah, mwe rit se kacl srihpac, affirmation se ingacn lah aok. Fin soko tongki fuhsr. Kuht liye colt, colt pa, and then tongki soko, tongki mukul soko, ma fuhsr soko. Filly na ke English ah. Na pa ahkuhtweyucki mwe nuhnak se inge, mwe rit se inge, oasr ke Matthew sapta 21. Pa ingacn sie events ma Zechariah el palye, el kapsreni pahluh se lal inge. Events luo ma sikyak, ingacn el kapsreni sramsramkihn ke fuhs luo ingacn. Na, arlac finsrak muh in lihksreni na kahlwem mwe nuhnak se nga kom sramsramkihn inge. Mweyen yohk srihpac nga kom in srukyac. Srukyac srihpac notes nuhtin. Nahtuhsr. Yohk srihpac nga kom in srukyac, yohk na nuh ke ilyak se luhn Leum, ke fuhs 9 ingacn. Na, kuht in sruhla ke ip se ahkluo ingacn pa fahk muh, tohkohsrahi luhn fihsrwack in mihslac se ingacn, pa fuhs 10 se ingacn. Kom fin liye kahs se ke fuhs 10 ingacn el ange, Leum God El fahk, nga fah sislah mweun liki Israel, ac eislah horse uh liki Jerusalem. Mwe puk, na mihsenge, finsrak muh nga kom in srukyac, finsrak muh kuht in kahlwem ke mwe nuhnak se inge. Fuhs 9, el sramsramkihn Leum Jisus Kraist el muhta fin tongki soko, ilyak nuh in acn Jerusalem, se ma sramsramkihn ke Matthew 21, fuhs 1 nuh ke fuhs 5. Na fuhs 10 ke sapta 9 ke puk luhn Zechariah, sramsramkihn kol luhn Leum. Tohkohsrahi luhn fihsrwack in mihslac se ingacn se pa ac sikyak ke pacl luhn millennium. Pacl se ma kapihn millennium period se ingacn sikyak, Leum El ac tuhkuh kol facluh, El ac tuhkuh kuhnaoslah ma nuh kwewa. Na mwe nuhnak se inge tuhkuh nuh sihk kom in sifilpac ahkacsmakihnye kuht. Ahkacsmakihnye kuht ke lah pa inge tohkohsrahi lowos. Tohkohsrahi lowos, kom in som nuh ke 1 Samuel sapta 8, fuhs 4 nuh ke 7 an. Se ma oasr ke kahs in kol nuhtum an. Som nuh ke, kom in liye ma se ke oasr ke Sunday school an. Pa inge tohkohsrahi lowos in fal nuh ke fahk se lal Samuel ke ngohsr luhn mwet Israel nuh sin God. Pa inge tohkohsrahi, na Zechariah, Zechariah sapta 9, nuh ke mwe rit se nuhnak se ke Sacnri an, lah inge pa inge tohkohsrahi lowos, el pa muhta fin tongki soko an, pa Leum Jisus Kraist. El pa muhta fin tongki soko an, in tuhkuh ahkpwacyelah ma mwet pahluh ingacn fahk. El tuhkuh in lahnge kowoslac. El tuhkuh in use mihslac nuh suwos. Pa el acnwucki fin sahkseng, moulyak. Sowet nuh yurin God. Na el ac fohlohk. El ac fohlohk. Eis mwet lal ke rapture. Na second coming el ac tuhkuh kol facluh pa millennium. Na millennium pa inge pacl se ma sikyak, mwe rit se ke sapta 9 ke Zechariah, fuhs 10 se. Na pa inge mwe nuhnak kuhtyak nuh ke ma luhn God. Compassion nuh ke ma luhn God. Kuht in lihksreni na kahlwem ke, kuht in ahkos. Mweyen fin ma nuh kwewa sahyac kuhnaosyucklac, ma luhn God muhkwena pa ac tuhkuh, kuh kahs luhn God pa ac tuhkuh. Na ac fal lah nga kom in nuhnkuh orekma luhk kom, kuhlwacnsap luhk kom, lah meac nga kom ac oasr kac. Nga pruhe nuh sin God, El in kahsrweyuc, El in wiyuc. Mweyen nga sulaclah tuh ngan kuhlwacnsapwacl, kuhlwacnsapwacl ke lusen moul luhk. Pa ma nga oasr ke mihsenge. Lah apta fin acn California, Southern California, pwacye na suhpuhs mwet Kosrae inge. Tuhsruhktuh kuhlwacnsap luhk nuh sin God ac tiac tui. Nga luhlahlfongi muh kuhlwacnsap luhk uh ma nuh sin mwet Kosrae met. Na nga ahkolah ngan kuhlwacnsap, nga kuhlwacnsap fahsr in yac 15 lac tari. Mweyen conviction se ma oasr yuruk ke ma kuh nuh ke kahs luhn God. Yohk nuh ke mwe rit se luhk kom ke Zechariah sapta 9, fuhs 9 nuh ke 10, el use affirmation se nuh ke ma pahluh luhn God. El ke sikyak. Ma sikyak ye muhtahsr inge, el oacna smoke screen se. Na oruh, nuh sihk kom ke nga kom luti kahs luhn God, kuht in lihksreni na fongyang nuh ke, kuht in lihksreni na eis kuhtyang nuh ke ma luhn God. Mweyen ma luhn God uh pahluh inge sikyak. Nga kom srackna moul mihsenge. Kuht fin moul na lutlut, kuht srackpacna na kuht in muhta ke ma luhn God. Kuht fin moul na ulelac, kuht srackpacna na kuht in muhta ke ma luhn God. Na meac se kuht ac oruh, meac driving force, meac se sang kolyuck kom kuht in kuh in kuhtanglah oacna se mwe sruhf met pa kahs luhn God. Efin pa inge, ekweyah teknise na tamuhlwel Frank, na sramsram kuht eslah, kuht lohnglah pweng se tuhkuh e Kosrae me, kuht tuhkuh Seattle me, situ na lacna. Oh, nga kom sifacna, kuht soenna moul, moul sun 1000 yac. Nga pa fahk pac ke intro luhk ah lah matwac nga oasr ke 52, going on 53. Kuht sramsramkihn yac 100. Moul, kuht ac koflah fathom. Kuht ac koflah kahlwem ke ma sikyak ingacn. Tuhsruhktuh kahs luhn God, el tahkuhnlah, el akiyac fahsr na, fahsr na met. Na sahp ma fal na nga kom in muhta ke kahs luhn God. Facluh, ma mwet uh sramsramkihn, ma mwet uh suhmuhslah fin facluh. Elos ac tiac moul in prove-ye lah ke yac 100 years se ma tuhkuh an. Ac fin ma luhn God, el orani, kuht mwe rit se orani 1000 yac. Kuht nihkihn lah Leum El ac fohlohk inge, kuht nihkihn. Kuht etuh lah sikyak tari lah Zechariah el palye yac 500 met liki Leum El isuslah. Leum El tuhkuh isuslah moul, ahkpwacyelah ma Zechariah el palye ingacn. Fahfahl sun yac 2022, nga kom oasr ke timeline se ingacn. Kuht nihkihn pac lah meac sikyak tuhkuh, lah fuhkah moul lasr uh. Tuh kuht etuh lah oasr ma se sikyak. Leum El ac fohlohk ke millennium, kol facluh. Na pa inge in a gist of what is, lah meac, mwe rit se inge kalmac nuh sihk kom. Na finsrak in kahlwem, kuht sun kahpah se lasr inge, Kenye Abraham. Kuloh, so verse 9 sikyak tari, nga kom srackna sano verse 10. Aok. Pa inge mwe rit se inge, kom fin lohacng nuh ke, Kenye Abraham, kuloh ma luhlahp. Nga kom fin lohacng nuh ke tahk soko ke events se ma fah tuhkuh. Liye lah rapture, utuckyak luhn mwet luhn God. Na great tribulation, el se koluklacna, pa ingacn pacl lal el se koluklacna. Na Leum El ac fohlohk pa second coming, El ac us mwet lal fohlohk. Fohlohk, establish tohkohsrahi lal fin acn Jerusalem, kol yac 1000 pa millennium. Na tukun millennium se ingacn, yac 1000 ingacn, Setuhn el ac kapihri, Setuhn lihpufacn lal ac fah kapihri ke lusen yac 1000. Na millennium pa yac 1000. Lusen yac 1000 ingacn, ke Setuhn el ac wacngihn uh, Bible ahkkahlwemye lah moul luhn mwet uh ac fohlohklah oacna moul lal Enoch, Methuselah el yac 900 kuhtuh. Mwet uh ac moul yac na pacl na loeloes. Bible ahkkahlwemye lah mwet se ma misac ke yac matwac yac 100, el luhmweyuck ma el oacna ahwowo se, oacna infant. Infant se, that's the early stage of livelihood. Pa infant. Bible uh fahk lah mwet se ma misac ke matwac yac 100, ke puhlan, ke pacl se inge millennium, luhmweyuck ma el oacna ahwowo se. Na kalmac pa mwet uh ac moul ke lusen pacl na loeloes. Na tukun millennium pa ingacn White Throne Judgment. Ke lwen sac pa ingena, White Throne Judgment, tiac ma nuh sin mwet luhlahlfongi. Ma nuh sin elos suc ma likkeke, elos suc ma kaingla liki ma luhn God, elos suc ma lain ma luhn God. Hebrew se ma bema judgment seat. Ma se ingacn pa ma nuhnkuh se ingacn ma nuh sin mwet luhlahlfongi, pa bema seat, judgment. White Throne Judgment. Ma nuh sin mwet suc ma tuhkuh kahs luhn God. Tuh ke yohrohl Primrose, fin acn Georgia, Primrose kom kuloh, ac kom pac Joyce, paing kom, Melise, fin acn San Francisco, Deacon Pauline Jack, fin acn Maui, kuloh, Imelda Hubert, fin acn Washington State, Jenna, Johnny Boy, tu wona sum, KCC pac, fin acn Washington pac, na Joyce kom kuloh, ac ke kowos nuh kwewa, nga muh, pa inge kalmacn mwe nuhnak se inge, Asmalin, paing kom, Maggie Palik, GRV, kuloh ma luhlahp, na Kenye Abraham. Lal, kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, nga tui inse inge, wi kuht in kaliyac ke sie pruhe, kuht tuhkweni pruhe. O Leum God, Pahpah Muhtahl, kuht nuh sum ke sifilpac kuloh, kuloh ke moul lasr, kuloh ke ma pucspucs, kuloh ke ma nuh kwewa. Kuloh ke kahs lom, suc tuhkuh nuh sesr in ahkacsmakihnye kuht ke ma kuht oasr kac. Pwacye lah facluh, Setuhn el orekmakihn facluh in sang ahkfohsye kuhtyak. Tuhsruhktuh kahs lom pwacye kuh suwohs. Kahs lom tuhkuh nuh sesr ke lutu se inge, in ahkacsmakihnye kuht ke moul in luhlahlfongi lasr. Kahlwem, meac ma kom ase nuh sesr ke lwen orekmakihn, in sang kahsruh elos suc ma fohsack, elos suc ma tuhlac. Pwacye kuht ke fahk kuloh ma luhlahp nuh sum ke pacl se inge. Kuht pruhe ke sucu ma oasr in ahsor lalos, weluhlos, kahsrwelos, ke elos oasr we. Ke ikacslah nuh selos in kahlwem ke lah olwelah lom fahk lah ma se ma Setuhn el ase nuh sesr in mwe ahkngalye kuht, kom etuh fahk faslah in mwe insewowo se nuh sesr. Pwacye kuht kuloh, kuloh nuh sum Pahpah.